Ezekiel bung 43. Temple ah Toupa a kik. Huchiin kongpi ah, suahlam kongpi ah a honpi hi. Ngai dih, Israel Pathian thupina suahlam akipanin a hongtung a, a husa tui tampi ging bang ahi a, a thupina in leitung a tanvak hi. Kilakna ka muh a latdan khopi hihse dinga hong pai leh Kebar lui gei a kilakna ka muh bangmah ahi a, huchiin bokkhupin ka puk ta hi. Suahlam nga kongpi ah temple sunga Toupa thupina a lut hi. Kha in a hon domkang a, huang sungnungzaw ah a hon lutpih a, huan ngai in, Toupa thupina in temple a luahdim hi. Huan mi khat ka kiangah a ding a, a din laiin, mi kua hiam temple polamah akipan hon houpihin ka za a, ka kiangah, mihing tapa, hiai ka laltutphah omna mun, ka khepek ngakna, Israel suante laka tangtawn a ka tenna ding mun ahi. Ka min siangthou Israel inkoten, amau in hiam, a kumpipate uh hiam, a hukna uh leh a kumpipate uh luang vuina a zangin a hih thanghuai nawn ta kei ding uh. A kongpi uh ka kongpi chin mahmah a bawlin, a kongpi biang uh ka kongpi biang zul a koihin, amau leh keimah kikala bang kia omsakin, a thilhih kihhuaite uh un ka min a siangthou a hih thanghuai uhi. Huaiziakin ka hehna in amau ka hihmang ta hi. Tu akipanin kizuaknate, kumpipa uh luangte kei akipan gamlapi ah koihmang le uh, huchiin a lak uah tangtawnin ka teng ding hi. Nang mihing tapa, Israel inkote kiangah temple lim ensakin, a thilhih khelh uh a zumpih theihna ding un, a bawldan ding leng na teh uhen. Huan a thilhih tengteng uh a zumpih ua, a temple omdante, a pawtkhiaknate, a lutnate, a geldante, a zatdante, a kepdante ensakin la, a mitmuh mahmah uah gelhin, a dan pumpi leh a zatdan tengteng a vom ua a zuih theihna ding un. Hiai temple adia dan ding ahi. Tangvum tau kim tengteng mun siangthou pen ding ahi. Ngai dih, hiai temple adia dan ding ahi. Maitam. Huan tong a teh a, hiai maitam letlam ahi. Tong 1 chih, tong 1 leh khutpek tuam ahi. A kingakna tong 1 a sang, tong 1 a za, a gei kim a khap 1 a pawng zel ahi. Huai maitam sanlam hichibang ahi. Lei a kingakna akipan dohdan nuainungzaw pen tong 2 ahi a, a zatlam tong 1, a dohdan neuzaw pen akipan dohdan lianzaw pen tong 4 ahi a, tong 1 a za ahi. A maitam tau tong 4 a sang ahi. Nawn a maitam tau akipan leh a tunglam ki li ding ahi. Maitam tau dung leh a vai tong 12 tuaktuak ahi. A dung a vai a kikim ahi. Dohkan dung leh vai tong 14 tuaktuak ahi. A dung a vai kikim ahi. A gei tong kim khat ahi. A kingakna a kimin tong 1 ahi. A kalbiin suahlam a ngat ding ahi, a chi hi. Maitam letna. Huan ka kiangah, mihing tapa, Toupa Pathian in hichiin a chi, a bawl khit chiang ua maitam zatdan ding hichibang ahi. Halmang kithoihna dingte, sisan thehna dingte ahi. Levi chi siampu Zadok suan a mi na hon sepsak dinga hon naih sekpa kiangah khelhna ziaka kithoihna dingin ganhon apan bawngtal tuai na piak ding ahi, chih Toupa Pathian thupawt ahi. A sisan na la ding a, maitam ki lite leh a dohdan ning lite ah, a gei kimvelin na luan ding a, huchibangin maitam na hihsiangin na siangsak ding hi. Khelhna ziaka kithoihna bawngtal tuai na la ding a, huai dingin temple a seh uh mun siangthou polam a hal ahih ding ahi. Huan a ni nihna in keltal dembei khelh ziaka kithoihna ding a lat ding ahi. Huchiin maitam bel bawngtal tuai a a hihsiang mah bang un na siangsak ding hi. Maitam hihsiang pen na hih khit chiang un, ganhon apan bawngtal tuai gensiatbei leh belamtal gensiatbei a hon lak a na lan ding hi. Toupa ma ah na lan ding a, siampu in chi a soh ding a, Toupa kiangah halmang a dingin a lan ding. Ni sagih sung niteng khelh ziaka kithoihna dingin keltal na zang ding ahi. Ganhon akipan bawngtal tuai leh belamtal a hon lak a gensiatbei leng a zat ding uh ahi. Maitam hihsiang leh siansakna in ni sagih a la ding a, huchiin maitam siangthou a hita ding hi. Huan huai nite a hih tangtun khit chiang un, a ni giat ni akipan in siampute'n na halmang kithoihnate uh leh lemna kithoihnate a maitam uah a lan ding ua, huan ka hon na sang ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi, a chi hi.